حول، حول الجامعة. كيف حالك؟ في مكيف عندك؟ ما شاء الله. والله اليوم حار، ها؟ حار اليوم. جدًا. حتى هذا هو بس الصباح. اي، اي. عجيب. كيف عاد الظهر؟ أوه، سبحان الله. نحن في هذه السنة ما نسافر. يا الله. فعلينا أن نتحمل حرارة المدينة. الحمد لله. من وين الأخ؟ أنا الشيشاني. أهلًا وسهلًا. حياك الله. أنا لازم أتزوج من الشيشان. لا، لا نزوج. ليه؟ كذا. للغرباء لا نزوج. لماذا؟ هكذا. هل أنت تزوجون هنا من الغرباء؟ والله ما فيها شيء، عادي. والله مو عادي، عندنا ليس عادي. نزوج بيننا، بين شعبنا، عشان اللغة والعادات. فهمت؟ بس ده يا شوخ، وش نوتشي ولا لا شينبوخ؟